E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua nō te mea ʻua tiʻa ʻoe iāna i teie mahana i te faʻafānaʻo-faʻahou-raʻa mai ia tātou i te faʻaroʻoraʻa mai, i te fārerei-atoʻa-raʻa iāna i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini māʻitihia mai nō teie mahana, nō te vauvau atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē vai ra i terā motu e terā motu, i roto ānei i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, i tā ʻoutou ānei ra vāhi raveraʻa ʻohipa, i roto ānei i tā ʻoutou nei mau fauraʻo, te vāhi tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha o te Atua i niʻa ia ʻoutou nā roto i te mana o tōna ra Vārua. I teie mahana, mea faʻaharuharu faʻahou ā tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie mahana. Nō reira, ʻeiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, tāparu nei rā mātou ia ʻoutou, ʻia fāriʻi mai te reira mau hapa, eʻita ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, eʻita atoʻa ʻoutou e nehenehe e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo. Terā rā, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei, nā roto i te haʻapūrororaʻa, e ʻo ʻoutou atoʻa tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, nā niʻa i te rēni natirara. Tei Pōrīnetia nei, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. ʻIa vai mai te hau o te Atua i niʻa ia ʻoutou, e nā te mana o te Vārua e arataʻi i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie taime. Nō reira, fāriu nei au i niʻa iho i tō tātou nei taeaʻe, Papi Vincent, e aha tō ʻoe huru Papi Vincent? Ā, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Papi Vincent. ʻOrometua Herehia, nā Bora Bora roa mai, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? E, ʻia ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe, teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa ia tō tātou taeaʻe Vincent, teie poʻipoʻi ʻāpī, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na atoʻa e tō tātou taeaʻe Mauna. E tātou pauroa, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pauroa tātou i roto i te aroha fāito ʻore o tō tātou Fatu, ʻo Iesu Mesia. Māuruuru maitaʻi. Tō tātou nei ʻorometua Freddy, nā Moʻorea mai, ʻia ora na ʻorometua Freddy, e aha te huru? ʻOia, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, e tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa, e fārerei faʻahou nei ai i teie mahana i roto i te maitaʻi rahi o te Atua, e hōroʻa noa mai nei ai te fānaʻo, nō tātou i te faʻaroʻoraʻa atu iāna ʻia paraparau mai, māuruuru nō tāna parau, ʻia ʻoaʻoa noa tātou i te haʻamanaʻoraʻa e Atua tō tātou tei riro mau ʻei Metua, ʻo tē here tuʻutuʻu ʻore noa mai nei ia tātou i te mau taime atoʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa i roto i te parau nō tōna here ia tātou. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia ʻo tē faʻaharuharu mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie taime. Hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou nei tumu parau nō teie mahana, e parau, e nā tō tātou ia ʻorometua Herehia e tūʻati mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō teie taime tā ʻoe e faʻataʻa, ʻia nehenehe mātou, tātou pauroa ʻia ʻāmui i roto i teie hora, ʻia nehenehe ʻia ʻāparauhia, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia vaiiho ia ʻoe i paraparau ia mātou nā roto i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Nā ʻoe rā e arataʻi i tā mātou, tā tātou faʻanahoraʻa, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te taime e faʻaoti ai atu ai tātou. Arataʻi ʻoe ia mātou nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nā ʻoe atoʻa e paraparau i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine. Nā roto i te mau manaʻo e faʻahitihia atu i teie poʻipoʻi, ʻia tiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro e tō ʻoe anaʻe, tō mātou Atua. Teie tā mātou tāparuraʻa, tā mātou aniraʻa, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Iesu Mesia, e pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou nei pure. Nō reira, e hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia te mau haʻapiʻiraʻa nō mutaʻa iho. E tā tātou ʻīrava tumu, i roto ia i te Taramo 78, ʻīrava 3 e te 4, ʻo tē nā ʻō ra, ʻo tā tātou hoʻi i faʻaroʻo e ʻua ʻite ia, e ʻua faʻaʻite mai tō tātou mau metua ia tātou, e ʻore te reira e hunahia e tātou i tā rātou mau tamariʻi, e faʻaʻite faʻahou rā tātou i te tahi uʻi, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova, e tōna mana, e te ʻohipa taʻa ʻē i ravehia e ana ra. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te Taramo 78, e inanahi ra ʻua tuatāpapa mai ia tātou i te Taramo 105. ʻO tāʻu ia e ani nei, e fāriʻi nei au i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻia review mai, ʻaore rā e faʻahaʻamanaʻo mai, ia au i te upoʻo parau ra, e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua. Faʻahaʻamanaʻo mai tei pāpaʻihia i roto i te Taramo 105. Māuruuru. Ia, māuruuru maitaʻi e tuahine Adeline, nō teie aniraʻa, nō tātou paʻi e faʻahaʻamanaʻo noa mai ia tātou i te mau manaʻo tā tātou i ʻāparau ai inanahi nei, i terā tumu parau ē, e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua, ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua. Hōʻē ā manaʻo i roto i te Taramo 78, i roto i te Taramo 105, terā rā, mea taʻa ʻē paʻi tā te Atua i roto i te Taramo 105. I roto i te Taramo 78, tei ʻumehia ra ia tō tātou manaʻo i niʻa i te haʻapaʻo maitaʻi, te maitaʻi rahi o te Atua, e te haʻapaʻo, ʻōna e parau na, e te haʻapaʻo tano ʻore o tāna mau tamariʻi, ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i te parau nō te taiva, nō te haʻamori ʻītoro, nō te tāmata i te Atua, nō te ʻaro i te Atua, nō te vahavaha, pauroa te reira mau mea, e ʻo tē faʻaʻite mai ra rā te Atua i mua i te reira huru, ʻaita ʻōna e taui, ʻaita e roaʻa ra i roto i terā huru turituri tō ʻĪteraʻera, ʻia taui paʻi tō te Atua, tō te Atua huru, e maitaʻi noa hoʻi, e hinaʻaro noa mai ra hoʻi te Atua i te maitaʻi nō ʻĪteraʻera. Haʻamanaʻo noa hoʻi tātou e te Atua, e hāmani maitaʻi noa mai hoʻi ʻōna, nō te mea, tē ʻite maitaʻi mai ra ʻōna e tāna mau tamariʻi topa i roto i terā fifi, nō te mea, ʻua haʻavarehia rātou e te ʻenemi, e te huru o te Atua, e terā ia te taime nō te Atua i te haʻapāpūraʻa ē, terā parau tā te ʻenemi, e haʻavare, teie tōʻu huru mau. Mai terā ia tāna e faʻaʻite mai ra, tōna noa maitaʻi, maitaʻi i niʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E, mai te ʻātoʻoru mai atu atoʻa hoʻi ra, e herehia, e haʻapāpū maitaʻi ra i roto i tā tātou faʻaʻiteraʻa i te parau nō te Atua, te papa mau, te aroha ia. Teie nei te aroha, e faʻaʻite atoʻa mai hoʻi te aroha i hape na ʻoe, tē hape ra ʻoe i terā vāhi, e ʻere ia te aroha e parau mai, ʻeiaha ʻoe nā reira faʻahou, e ʻite na ʻoe, te aroha terā e parau mai ra, e nā te reira e taui tō ʻoe haereʻa, ʻeiaha nā reira faʻahou. Inanahi nei, e faʻaʻē i roto i te Taramo 105, nō terā ia faʻaitoitoraʻa ʻia tūtonu, faʻafāriu ra te Atua i tō tātou mata i niʻa ia Aperahama, ʻo ʻoe ʻo Aperahama, terā ia tino tāna i ʻiriti mai i muri i te patu o Pāpera, nō te faʻatupu ai tōna hinaʻaro, terā hinaʻaro i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. Nā roto rā ia Aperahama, nā roto i te faʻaroʻo o Aperahama, tā te Atua e fafau ia Aperahama i roto i te Tenete pene 12, e i roto i te Tenete pene 15, tē fafau ra te Atua ia Aperahama, e hōroʻa ʻōna i te fenua, te fenua tapu, te fenua Tanaana, mea tahe pape noa te pape e tiu i reira, e hōroʻa ʻōna nō te huaʻai. Terā rā, tē parau ra te Atua, nā mua aʻe ra te reira huaʻai e pārahi i roto i te fenua Tanaana, e riro mai rātou ei tītī i roto i te hōʻē fenua. E terā ia, e 400 matahiti e tiʻahapa, te fenua ʻAifiti ia, e ʻua ʻite tātou ē, ʻua tupu te reira, nā roto ia ia Iotefa tē haere atu i ʻAifiti, nō te mea ʻua ʻite te Atua e te faʻatupu mai te ʻenemi i te oʻe ia tae i te hōʻē mahana, e haʻafifi tōna nūnaʻa, e tāna ʻōpuaraʻa, haʻavāʻi, faʻaineine ʻoiʻoi noa te Atua i te ʻēʻa e matara ai, e tae roa atu i ʻAifiti, mea nā reira ia, nā roto ia Iotefa, te riro mai e, nāhea parau, e faʻatere hau, e ʻōna mea nā reira ia tōna ʻutuāfare i haere atu i reira. Terā rā, mai tā te Atua i parau mai i roto i te Tenete pene 15, hou tō ʻoe huaʻai e pārahi i roto i te fenua tapu, e faʻatītīhia ʻōna nō te oraraʻa e 400 matahiti, roto i te fenua ʻAifiti. ʻIa oti te reira mahana, e faʻatupu, mea nā hea te Atua i te faʻatupuraʻa i tāna i fafau mai ia Aperahama, mea nā roto ia Mōte, mea nā roto ia ʻĀrona, e tomo roa atu ai rātou i roto i te fenua Tanaana. E nō te toeʻa, nō te haereʻa mai o Ietu, e ʻite atoʻa ia tātou ē, e faʻatupu te Atua i te reira nā roto i te ʻutuāfare, ʻaore rā nā roto i te ʻōpū o Iuta, nā roto i terā, nāhea parau ai, terā huaʻai e fānauhia mai nā roto i te ʻōpū o Iuta, Tavita, e tae roa mai te Mesia. Tā tātou ia i tuatāpapa mai inanahi. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua Freddy, e hoa here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, taramo 106. Taramo 106. Tē parau ra te upoʻo parau, te haʻamanaʻoraʻa i te ʻāʻamu e te faʻaʻīraʻa hara. Teie taramo, te haʻamataraʻa, te upoʻo parau nō teie taramo, e haʻamaitaʻi tātou i te Atua i te maitaʻi nōna ra. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava hōʻē, e tae atu i te ʻīrava toru, tē nā ʻō ra: E haʻamaitaʻi ia Iehova, e ʻārue ia Iehova, e maitaʻi hoʻi tōna, e tiʻa hoʻi tōna aroha i te vai maite ra. E tiʻa ia vai ʻia faʻahiti i te mau rāveʻa mana a Iehova? E hope ia vai tāna ʻohipa ʻia ʻārue? E ao tō te feiā i haʻapaʻo i te parau au, tei tāmau maite i te parau tiʻa, eʻita e faʻaea. Ahani, ʻorometua herehia, e aha te au ʻia māramarama i roto i te ʻāpaparaʻa manaʻo, i roto i te nau ʻīrava e toru? Tē taʻa ra ia tātou te ʻāpaparaʻa, te ʻārueraʻa, te uiraʻa, e haʻamaitaʻiraʻa. E aha te au ʻia māramarama i teie ʻāpaparaʻa? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline nō teie uiraʻa. Te parau nō te ʻārueraʻa mai te ʻīrava mātāmua e tae atu i te ʻīrava toru, tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa, e aha paʻi ia te ʻāpaparaʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i teie taramo, e au ra paʻi mai tā tātou i mātau, e au paʻi e pehepehe, ʻaore rā e pehe, e hīmene teie. Teie nei i roto te taime ʻa pāpaʻi ai te mau pāpaʻi taramo, tē vai ra hoʻi te ʻōmuaraʻa o te pehe, tē vai ra te hīmene, e tē vai atoʻa ra te faʻahopeʻaraʻa. Inanahi nei ʻua taiʻo mai tātou te taramo 105. E te taʻo hopeʻa i roto i te taramo 105, tē nā ʻō ra nā roto i te reo farāni, louer Dieu. Nā roto rā te reo Tahiti, tē nā ʻō ra paʻi, Hareruia. Tē taʻa ra ia tātou. Terā, i roto terā, e mau taʻo teie e faʻaʻohipahia nei nā teie mau pāpaʻi taramo ʻia pāpaʻi ai teie mau taramo. I roto rā i teie taramo 106, e ʻite tātou i teie paʻi nau ʻīrava toʻotoru. Te ʻīrava piti hoʻi ra. E tiʻa ia vai ʻia faʻahiti i te mau rāveʻa mana a Iehova, e hope ia vai tāna ʻohipa ʻia ʻārue, tē taʻa ra ia tātou, tē vai noa ra terā paʻi huru, nō te faʻateiteiraʻa i te Atua, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa i tupu na, e i roto i te ʻohipa atoʻa tā tātou e rave nei. I roto i te taramo 78, ʻua tuatāpapa mai tātou, mai tā te ʻorometua Freddy haʻapoto noa aʻe nei i mua ia tātou, te huru ʻĪteraʻera, terā huru tano ʻore i mua i te Atua. 105, taramo 105, terā ia mau ʻāʻamu i roto i te mau patereareha, ʻĀparaama, ʻĪtaata, Iatopa, e te ʻohipa tā te Atua i rave. Nō te, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau i te ʻārue, haʻamaitaʻi i te Atua. I roto rā i te taramo 106, e au ra i te hātuʻatiraʻa paʻi e te taramo 105, e teie taramo 106. Tē hātuʻati nei nau ʻīrava toʻotoru, nō te mea, ʻia haʻamata ana ia tātou te taiʻo mai te ʻīrava maha e tae atu te hopeʻaraʻa o teie taramo, e parau paʻi ia tātou ē, e riro te pāpaʻi taramo i te faʻahiti i te mau hara atoʻa, ʻaore rā te mau ʻohipa tano ʻore tā ʻĪteraʻera, ʻaore rā tā te tahi mau pupu taʻata i rave, e riro ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, i roto terā faito, i ʻō tātou i faʻaʻī i tā tātou mau hara. ʻUa hape tātou, ʻia faʻaʻīhia i tā tātou mau hara. Tei roto rā te pāpaʻi taramo i terā, e parau paʻi tātou transition, nā roto mai te taramo 105 e te taramo 106. ʻĪrava toru, e ao tō te feiā i haʻapaʻo i te parau au. Tei tāmau maite i te parau tiʻa, ʻaita e faʻaea. Tē taʻa ra ia tātou, mai te taramo nō te parau nō te ʻārueraʻa e haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, e ʻia te pāpaʻi taramo nei, e haʻamata ra i te taui, i te taui i te mau taʻo, e taui i te mau faʻanahoraʻa, ʻia faʻahoʻi mai i niʻa i te faʻaʻīraʻa hara. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, mai tāʻu i faʻahiti iho nei, ʻia taiʻo ana ia tātou nā roto i te reo Tahiti, ʻia taiʻo ana ia tātou nā roto atoʻa i te reo Farāni. E hau atoʻa mai te peu e tiʻahia ia tātou, ʻia taiʻo ana ia tātou nā roto i te reo Hepera. Parau paʻi ia tātou tē vai ra te mau taʻo, e nāhea parau na. E tuʻu noa mai te taua taʻo noa nei ia i te ʻōmuaraʻa o te mau pāpaʻiraʻa, ā? Tē vai ra hōʻē taʻo, e haere noa mai terā taʻo e hope noa atu teie taramo. Terā te parau nō te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te faʻaʻīraʻa hara, ʻaore rā, terā manaʻo ē, te ʻohipa tā teie taramo e hinaʻaro nei e faʻaʻite ia tātou, mea faufaʻa, mea faufaʻa roa nō tātou. ʻIa tātaʻipiti anaʻe te Atua te manaʻo, te parau, ʻia tātaʻitoru anaʻe, tātaʻimaha, ʻaore rā ʻia nā niʻa iho noa te Atua e faʻaʻite noa, faʻahaʻamanaʻo i tātou i tōna mau hinaʻaro, tōna auraʻa mea faufaʻa. E parau e tātou e mea faufaʻa i niʻa i tō tātou pae, e māʻiti ra tātou te pohe, ʻaore rā tē māʻiti ra tātou i te ora. Tē ʻite ra tātou, i roto ra te mau ʻīrava toʻotoru tāʻu e faʻahiti iho nei, tē ʻite ra tātou teie mau ʻārueraʻa nā mua roa, te tahi ʻoe uiraʻa, e oti nā te tahi tauiraʻa, e taui, e parau paʻi tātou, e taui paʻi tātou te tumu parau, e faʻahoʻi mai tātou i niʻa i te fāʻiraʻa hara, ā? Tā tātou ïa e tuatāpapa, e faʻahōhonu atu i roto i teie hora tā tātou e paraparau nei. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua herehia, ānei, fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent. Papi Vincent, i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. E haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, e Iehova ē. Nō te aha? Nō te aha taua piʻiraʻa ra i te Atua, e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, e Iehova ē? ʻAe, māuruuru maitaʻi, parce que e parau teie nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, mai te mea e hiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, hōʻē teie taʻata e ani ra i te Atua te faʻaʻoreraʻa hara. E? Tē nā ʻō ra paʻi e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, ʻaore tamariʻi ʻĪteraʻera e ani ra i te Atua e faʻaʻore mai tā rātou hara. E? E nehenehe rā tātou e māramarama i muri mai, nō te aha, nō te mea e parau teie nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō reira, teie nā e toru ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo mai, e ʻite tātou i ʻō nei, hou ʻo tamariʻi ʻĪteraʻera e fāʻi ai i tā rātou hara i mua i te Atua, mā te ani te faʻaʻoreraʻa hara, e au ia rātou ʻia rave i te hōʻē faʻanahoraʻa. Tē ʻite ra tātou te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, haʻamaitaʻi ihora rātou ia Iehova. ʻEre ānei? Nō te aha, nō te mea, tē ʻite ra rātou ia rātou i mua i te Atua hanahana, te Atua poiete, e au te Atua tā rātou i harahia, e tā rātou i ani i te faʻaʻoreraʻa hara, ʻia faʻanaho rātou i te faʻanahoraʻa, nā hea parau nei, e moʻa, i mua i te Atua, ʻere te taʻata, e Atua teie, e. E ʻua harahia rātou i te Atua, ʻaita rātou e harahia i te taʻata, harahia rātou i te Atua. E nō reira, i teie nei mai tātou mau ʻīrava i muri mai, tē parau ra rātou, ʻua harahia mātou iā ʻoe. E? E tō mātou mau tupuna, ʻaita rātou i māramarama te mau temeio tā ʻoe ra. Teie nei e ui nei tātou, teie mau temeio e ʻere paʻi mea faʻatiʻahia ia rātou. E ʻore rātou e māramarama, ʻore rātou e tiʻaturi. Mau temeio teie tā rātou mata i ʻite roa. ʻEre ānei? I mua i te miti ʻuteʻute, i roto i te medebara, i mua i te ʻōfaʻi, mato o te ani mai te pape, te mana i te maʻiri mai, maʻiri mai. Mau temeio teie tā te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i ʻite. Est-ce que ʻaita rātou i ʻite, ʻaita rātou māramarama, ʻaore rā, tō rātou tāuʻa ʻore, te pāhono a te Atua i roto i tā rātou mau amuamuraʻa. ʻEre ānei? Tā rātou autāraʻa, ʻia au paʻi i terā manaʻo tā rātou e parau ra, ʻāhani e vaiiho noa ia mātou ʻAiphiti, e māʻa tā mātou i ʻō, e pape mātou, e mēnema tō mātou i ʻō, nehenehe mātou e huna, i rave mai ʻoe ia mātou i roto i te medebara, ʻia pohe mātou, e hunahia mātou i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou, tē ātea ʻē ra paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera i te Atua, noa atu ā ʻua rave te Atua te mau temeio, ʻaita hoʻi rātou e fāriʻi i te reira. Teie te uiraʻa, nā hea paʻi te nūnaʻa taʻata, tā te Atua i arataʻi nā roto i te pou auahi, e tae noa atu i te mau ata, i niʻa i tō rātou ʻēʻa, nō te haereraʻa i Tanaana. Tā te Atua i vāhi i te miti, ʻia nehenehe rātou e haere i te pae, ʻia nehenehe rātou e tae i Tanaana. Tā te Atua e faʻainu i te pape, faʻaʻamu i te māʻa i roto i te medebara, ʻia nehenehe rātou e tae i Tanaana. E ʻaita hoʻi rātou e faʻatura i te Atua, ʻia au te mea tā te Atua e rave ra nō rātou. I reira tātou i te ʻite nei, nā hea parau, te aroha paʻi o te Atua. E aroha mure ʻore o te Atua. ʻEre ānei? Noa atu ā terā huru tō rātou, ʻua nehenehe te Atua e faʻaora mai. Teie nei e ui nei tātou, nō te aha paʻi te Atua e nehenehe e faʻaora mai? E māramarama tātou i teie nei, te tumu nō te mea, tē vai ra paʻi tāna faʻaauraʻa. E? Mea Aperahama mā, iā Mose mā. Mea mā tō iā Adamu, tē nā ʻō ra te Atua, nā tōna huaʻai taʻataʻahi tō ʻoe ʻāfiʻi. Nā tō ʻoe huaʻai haʻaparuparu tōna ʻāvae. E, mau parau fafau terā tā te Atua e fafau mai ki tātou. E, ʻaita hoʻi te taʻata e tiʻaturi niʻa i te mau parau fafau. Nō te aha? I nei tātou e ui, e uiraʻa pāpū mai te. E nei ānei, te mea tā rātou i ʻite ra, tō rātou oraraʻa i terā taime i ʻAifiti ānei. Nehenehe paʻi e faʻaturori i tō rātou mau tiʻaturiraʻa. Teie mahana, mau hoa here. Te mau mea tā tātou i ʻite ra. Te mau mea tā tātou mau tamariʻi e ʻite ra. Nehenehe tātou e parau ē, tei mua atu ia te mau fifi tā te mau tamariʻi ʻIseraʻela i fārerei i ʻAifiti mā. Hōʻē noa hiʻoraʻa, e? ʻIa hiʻo na tātou, e nei te ʻohipa ʻino, ʻia hiʻo na tātou. Faʻakata te rahiraʻa o te mea mau tamariʻi. E tātou tō te mau feiā paʻari, tei niʻa iho tō tātou mata i te taoʻa naʻinaʻi roa. ʻAita te Pīpīria tātara ʻāʻau. Tei niʻa iho tātou i te taoʻa parauhia e mini. ʻA faʻifaʻi. E, nehenehe e ao te pō, nehenehe e pō te ao, i niʻa iho i te taoʻa. Paraparau ʻoe ia rātou i te Pīpīria. Faʻakata atu ra ia. ʻAita paʻi ʻoe māramarama ra. E rā nei, nō reira, nō tātou i teie mahana, terā te manaʻo rahi nō tātou i teie mahana. Aujourd'hui, c'est l'Égypte moderne. ʻUteʻute i teie mahana tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau feiā ʻāpī. Mai te peu e tē ʻite ra ʻoe, ʻaita e tano terā, nō rātou ra ʻo tō feruriraʻa terā e hape ra. E, tā tātou mau tamariʻi, rā tātou ʻa hiʻo, e rave paʻi ʻoe mai terā, faʻanaho paʻi ʻoe mai terā, nō te mea ʻaita e au ra i roto i tō tātou tiʻaraʻa. Ia rātou ra, ʻo ʻoe terā savoir-faire, te feruriraʻa. Nō reira, ʻia tae na i te fifi, ʻia fifi na, i reira rātou nā ʻō mai, nō te aha paʻi mai terā. Aroha, ʻua ʻite maitaʻi rātou te tumu rātou i fifi. Tamariʻi ʻIseraʻela, ʻaita rātou e faʻaroʻo, ʻaita rātou e auraro, ʻaita rātou e peʻe i te mau haʻapiʻiraʻa tā tō rātou mau tupuna, tā te Atua i hōroʻa ia rātou. Tē ʻite mai, ʻaita he parau nei, ʻaita e au faʻahou nei, haere mau, obligé hoʻi te Atua. Mai te vāhi ʻoaʻoa ra, tā tātou e haʻamāuruuru mai i te Atua, poini nei ia te Atua nō te fāriʻi mai ia rātou. E? Tā rātou faʻaʻoreraʻa. Nō tātou tō teie mahana, te tiʻaturi ra i teie manaʻo, nehenehe tō te Atua e fāriʻi mai ia tātou, mai te peu e tē ʻite ra tātou ē, te vāhi pāpū nō tātou, ʻia au tē ʻite mai te haere te fenua roa, te mea ʻōna i te, tei roto ʻōna te fifi, tei roto ʻōna te ʻati, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e hiʻo atu ra i roto i tōna huru mau. Parau atu ra ʻoia, e hoʻi vau i tōʻu ʻutuāfare nō te mea, tei reira te maitaʻi i te vairaʻa. E hoʻi vau, ma te ani tōʻu metua, ʻeiaha e faʻariro ʻau iāʻu ei tamariʻi, faʻariro ʻau iāʻu ei tāvini nōʻu. Tē ʻite ra tātou i teie taime, ʻua haere roa te tamariʻi, haere te fenua roa, i te faito haʻehaʻa roa. E te mea tā tātou i ʻite ra teie 106, tē nā ʻō ra, ʻārue rātou iā Iehova. Teie te auraʻa, ʻua faʻahaʻehaʻa rātou te vāhi faito hopeʻa, ʻia nehenehe te Atua e fāriʻi mai ia rātou i roto i te faʻaʻoreraʻa hara. Paʻi, terā manaʻo nei. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo. ʻAhani, ʻorometua Freddy, ʻia taiʻo anaʻe mai tāua i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. E ʻia taiʻo anaʻe mai i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua hara mātou. ʻUa hara mātou. E ʻia haere anaʻe mai muri mai, tē vai ra terā parau, terā e parau ē, e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, e ʻua hara mātou. Nō te aha paʻi ʻōna e faʻahiti noa e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, e, i te faʻaʻiteraʻa ra i te hara, ʻua hara mātou. Nō te aha ʻōna i te parau ē, haʻamanaʻo mai ʻoe iā mātou. Haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, ā? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, haʻaferuri ra ia tātou, ā? E haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻIa tae na i te ʻīrava ono, ʻua hara mātou, ā? ʻUa hara mātou, tō mātou mau metua atoʻa ra. ʻIa taiʻo anaʻe vau i teie parau, ā, tē haʻamanaʻo atoʻa ra ïa vau ia Taniera, Taniera i roto i te pene 9. E muri aʻe paʻi i tōna ʻiteraʻa i te maitaʻi o te Atua nā roto i te mau parau i pāpaʻihia, e fafauhia, pāpaʻihia i roto i te arataʻiraʻa a Ieremia, e rātou, i tā rātou e faʻaea tītī noa i Papuronia. E a muri noa atu, ʻua faʻataʻa ra te Atua i te hōʻē tau, roaraʻa tau, e 70 matahiti rātou ʻia pārahi tītī, ʻia oti anaʻe, e ʻua fafau te Atua e faʻahoʻi faʻahou ā ʻoia ia rātou i te, nā, parau nā Ierutarema, nō te patu faʻahou ia Ierutarema e tae noa atu i te hiero. E te auraʻa, tē ʻite ra ïa Taniera i te maitaʻi rahi o te Atua, e te ʻāmui atu ra ʻōna iāna i roto i te ʻānaʻiraʻa o te taʻata ʻĪteraʻera atoʻa, mā te parau ē, ʻua hara atoʻa ʻōna, tei roto atoʻa, tei roto pū atoʻa ʻōna ia rātou, ʻaita paʻi ʻōna e faʻataʻa mai ra iāna i te iti. Tāʻu e tāpeʻa mai ra i ʻō nei, i roto i te taiʻoraʻa tā tātou, i roto i te ʻīrava maha, e tae roa mai te ʻīrava ono e faʻaʻī ra ʻōna, ʻua harahia ʻōna i te Atua. E te reira itoito e roaʻa mai ra iāna, ʻua niuhia i niʻa i terā ʻīrava, ʻo toru mātāmua, ʻīrava hōʻē, terā i tā ʻoe anihora, maoti rā, e aha, i roto i te ʻārueraʻa, e te piti, te uiraʻa, e te haʻamaitaʻiraʻa, te ʻīrava mātāmua ra, terā e faʻaʻite ra, e tiʻa tōna aroha i te vai maitaʻi ra, terā, e taʻata terā ʻo tei taʻa maitaʻi, e ʻo tei māramarama maitaʻi, ʻia ʻite ʻohipa tā te Atua i faʻatupu i roto i tōna oraraʻa, e ʻo vai mau te Atua, e parau anaʻe, e tiʻa tōna aroha i te vai maitaʻi ra, te auraʻa ra, e aroha mure ʻore tō te Atua, e a muri noa atu, e ʻaita hōʻē mea e nehenehe e faʻaturori i teie aroha e turori e, e ʻore e riro faʻahou mai, e aroha e vai e a muri noa atu. E te ʻīrava piti, e tiʻa ia vai, e uiraʻa teie, ʻo vai paʻi i raro aʻe i te raʻi taʻatoʻa, ʻo vai te taʻata ʻaivānaʻa, ʻo vai te taʻata filotofo, ʻo vai, ʻo vai, ʻo vai, e nehenehe, i niʻa i te raʻi, ʻaore rā, i niʻa i te fenua, i raro aʻe i te fenua, e nehenehe e faʻaʻite i te maitaʻi rahi o te Atua, e te hanahana rahi o te Atua. Nō reira, nō te reira faʻaʻite ra, nō te mea tā ʻoe i te Atua, i niʻa i te Atua, tē nā ʻō ra ïa, e ao, e ao paʻi ïa tō te feiā e haʻapaʻo. Te auraʻa, ʻoaʻoa ïa te feiā e haʻapaʻo, ā, i teie parau, ʻaore e haʻapaʻo, ʻaore e fāriʻi i te Atua, e ʻoaʻoa mau, nō te mea, e Atua faʻahiahia mau. ʻIa parau anaʻe, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, tāʻu e tāpeʻa ra, terā ïa, nā te reira maitaʻi tō te Atua e tūraʻi ra i teie taʻata, ʻia pure atu paʻi i te Atua, ʻia haʻamanaʻo mai te Atua iāna, ʻo tei rave i te hara, nō te mea, e haʻapāpū ʻōna e teie, te aniraʻa tāna e ani nei i te Atua, ʻia aroha mai te Atua iāna, ʻia faʻaʻore mai i tāna hara, ʻo te mea rā e tūraʻi ra iāna ʻia nā reira, maoti rā, terā ïa maitaʻi o te Atua, e nō reira ʻōna e parau ai, e faʻaʻī roa ai ʻōna i te hara tāna i rave i roto i te ʻīrava ono, ā, ʻua hara mātou, tō mātou metua atoʻa ra, ʻua mārō mātou, e ʻua rave i te parau ʻino ra. Tāʻu e ʻite ra, huru e te taʻata ʻo tē ʻite ra i te maitaʻi o te Atua, e terā maitaʻi e ʻite nehenehe ʻia parau, e ʻo te horo mai ra i te itoito i roto iāna, i roto i te mau mea atoʻa tāna i ʻite atu ra, nō reira ʻōna e ʻāmui ai, terā paʻi Atua, e te parau ra ʻōna, nā roto mai iāna, faʻataʻa paʻi hōhoʻa teie nō Ietu, tē ani atu ra i te Atua, ʻeiaha ʻōna ʻia maitaʻi, ā, tē taʻatoʻa atoʻa ra ʻia maitaʻi, nō te mea, e faʻaʻite ʻōna, e ʻua hara mātou pāʻatoʻa ʻōna, ʻo tē faʻaʻite mai ra paʻi ʻōna, tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻŌna rā, ʻo tē ʻite atu ra i te Atua, ʻua ʻite ʻōna e tāna e ani ra, e ʻite tano nōna noa, nō te taʻatoʻaraʻa, nō te mea, ʻua māramarama maitaʻi ʻōna e tōʻu mau taeaʻe, tōʻu mau taʻata tupu, e ora ra mai terā, hōʻē ā vau, ʻua hara atoʻahia rātou, mai iāʻu atoʻa i hara, i mua iā ʻoe te Atua. Te reira rā, i te reira, e te reira māramarama rā, ʻaita e maoti noa ïa te aroha o te Atua, e terā vārua e ʻohipa mai ra i roto i te ʻāʻau, nō te haʻamāramarama mai i te reira vāhi, ʻua ra, e ani atu ē ʻōna i teie mau aniraʻa, tā tātou e nā ʻō ra ē, ʻua ra, e aniraʻa maitaʻi roa, nō te mea e tahoʻē i te taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nō te hara, e tahoʻē atoʻa i muri mai i te taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nō te ora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. ʻAhani, ʻorometua Herehia, i faʻahiti iho nei tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent i ʻaruʻa ra te parau nō teie nei niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻoia hoʻi teie ʻo tei mau roa i te ʻutuāfare, e parau paʻi ia tāua, te tamariʻi tātaʻitahi tē vai ra taua taoʻa ra nāna. E parau tātou i te ʻutuāfare, mai te peu e ono tātou i te ʻutuāfare, e ono tō hoa taua taoʻa ra i te ʻutuāfare. E te parau ra tō tātou taeaʻe, ʻua riro te reira e fifi nō teie uʻi. Tāʻu ui iā ʻoe, ʻahani na, teie taoʻa, mea fifi ānei, ʻaore rā, ʻeita. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, mai tā ʻoe tō ʻoe faʻahiti ra, te nuʻu atoʻa ra te tau i mua, tē vai ra te ʻohipa maitaʻi atoʻa i roto i teie mau mātini, tē vai atoʻa ra te ʻohipa e ʻite atoʻa i tano roa, ā? Nō te aha, nō te mea i roto noa teie mauhaʻa, te faʻaʻohiparaʻa, e faʻaʻohipa ʻoe nō te aha. ʻAore rā e aha te ʻohipa tā ʻoe e mātaʻitaʻi ra. Mai tā te manaʻo tō tātou taeaʻe, Papi Vincent e faʻahiti ra. Te rahiraʻa o te mau feiā ʻāpī, te uʻi o teie tau, mai te peu paʻi e rave paʻi tātou i niʻa i te 100 %, ā? I roto rānei, i roto tā rātou mau niuniu ʻāfaʻi parau, e ʻua 50 50 maitaʻi ʻino, ʻaore rā mea rahi aʻe te vāhi maitaʻi, mea rahi aʻe te taime i te taiʻoraʻa i te Pīpīria, ʻaore mea rahi aʻe te taime i niʻa i te Facebook, mea rahi aʻe te taime, tē taʻa ra ia tātou, faʻaʻohiparaʻa. Tē nuʻu ra te tau i mua. ʻUa riro atoʻa ra ei rāveʻa nō te haʻaparareraʻa i te parau nā te Atua, e riro atoʻa teie mauhaʻa atoʻa, e mau rāveʻa atoʻa nā Tātani, nō te nō te, nā hea parau nei, nō te mārēraʻa tā tātou mau feiā ʻāpī i teie tau. Tē taʻa ra ia tātou, i roto nō te mauhaʻa, nehenehe te mauhaʻa e riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō te tahi pae, nā roto i te, mai tā tātou e rave nei i teie tau, tē haʻapurorohia ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi. Nehenehe hōʻē feiā ʻāpī e rave noa mai tāna niuniu ʻāfaʻi parau, hōʻē noa bouton partager, partager teie ʻohipa tā tātou e rave nei. Tē taʻa ra ia tātou, nehenehe atoʻa ra teie mauhaʻa e riro ei mauhaʻa nā Tātani, nō te haʻamārēraʻa i tā tātou mau feiā ʻāpī, te uʻi o teie tau, nō te hutiraʻa ia rātou, ʻia hahi ʻē i te parau mau, ʻaore rā, ʻia hahi ʻē i te parau nā te Atua. Hōroʻa noa ʻo te hiʻoraʻa. Nehenehe atoʻa teie mauhaʻa faʻahahi ʻē te uʻi o teie tau, tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau feiā ʻāpī, i niʻa i te tuatāpaparaʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I niʻa i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i tō tātou mau oraraʻa, e parau au nō tōʻu nā metua e ʻo vau iho nei, tē vai ra hoʻi te taime nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē vai ra te taime nō te tuatāpapa, e tae atu ra mai i terā tau tō mātou paʻariraʻa mai. Nō teie nei roa, année 2000, te mau mauhaʻa e haʻamata ra mai. Teie nei rā, teie tau, e parau paʻi, te metua atoʻa, mea nā hea, e fāriʻi au, ʻaore rā e ʻōpani au. ʻAore e haʻataime au. Tā tātou atoʻa mau parau e parau nei. Mai tā tātou atoʻa e faʻahiti tō mua ra ʻo te hepetoma, ʻua nuʻu atoʻa te ʻino i mua. Tē haere noa atu ra teie ao i roto i te ʻino, ā? Teie nei i roto i te parau nō teie mau mauhaʻa, tē vai ra tōna vāhi maitaʻi, tē vai atoʻa ra te vāhi ʻino. Te ʻohipa ra tā tātou i terā, e ora i te upoʻotiʻa ra paʻi Tātani i niʻa i tā tātou mau feiā ʻāpī, te uʻi o teie tau. Terā te mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro nei faʻahiti, e au teie uiraʻa tāʻu e faʻahiti, e parau au e uiraʻa faufaʻa roa, nō te mea te ʻohipa hoʻi e tupu nei, teie tau tā tātou e ora nei. Te mau tau i mua, e nuʻu ʻaho atu ā, pēneiaʻe e reo ʻaho paha i te niuniu ʻāfaʻi parau, e tā tātou ʻite, e tā tātou ʻite e aha tā te mau ʻeiva nā ʻohipa e e poiete mai i mua ia tātou, e tā tātou ʻite, mai te nuʻu noa ra te tau i mua. Tē haʻamanaʻo ra vau 10 matahiti i muri, tā tātou e teie nei i ʻō nei e ʻere atoʻa te mea maitaʻi atoʻa. Teie poʻipoʻi, te ipo parau, te fenua, te motu nō Moʻorea, tō tātou ʻorometua Freddy, e nehenehe tātou e paraparau, nehenehe tātou e tauaparau, tē taʻa. E ora, ʻia paraparau tātou, e ora hoʻi ʻia vāhi. Teie tau, ʻua nuʻu. Teie tau i mua, e nuʻu ʻaho atu ā. Terā rā te parau nā te Pīpīria, te parau nā te Atua. Teie nei te anotau hopeʻa, e nuʻu atoʻa te mea te ʻino i mua. Ā, terā te mau manaʻo i niʻa i te uiraʻa tāʻu e ui nei, i niʻa i te mau mauhaʻa, mau niuniu ʻāfaʻi parau, ā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, ʻahani, Papi Vincent, nā ʻoe faʻahiti ihora te parau nō teie niuniu ʻāfaʻifaʻi ʻo tē riro e haʻafifiraʻa i te tiʻoraʻa, teie nei, ʻua ʻite tātou i te tau e mea veʻaveʻa atoʻa, te mea. E tē parau ra i te hōʻē mahana, ia te hōʻē vahine parau mai iāʻu i terā parau, ā, mea veʻaveʻa mau. E tē parau ra vau ē, ʻaita terā veʻaveʻa e faʻaea. E haere noa terā veʻaveʻa i tuʻu ana ra nō te mea tē fātata atu ra tātou i te hopeʻa o teie nei ao. E aha rā, nā te veʻaveʻa e faʻatano mai nei iā tātou. Nā tātou rā e faʻatano atu i niʻa i te veʻaveʻa. Teie nei, tē vai nei teie nei mau rāveʻa, ʻua haere te tau i mua. Teie nei mau rāveʻa, natirara nei, teie nei mau mauhaʻa ʻāfaʻifaʻi, niuniu ʻāfaʻifaʻi, pauroʻi noa. Te uiraʻa, tē ʻite, hou tae i te uiraʻa, tē ʻite nei tātou atoʻa i roto i tā tātou nei mau ʻētāretia, te rahiraʻa o te mau taʻata e haere ana mai, ʻaita e haere faʻahou mai nei te Pīpīria, tei roto pauroʻi te Pīpīria i teie nei niuniu ʻāfaʻifaʻi. Tei roto atoʻa te haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie nei niuniu ʻāfaʻifaʻi. Tē ʻite ra tātou, ia au i te tātararaʻa a tō tātou ʻorometua herehia, tē vai ra te maitaʻi e tē vai atoʻa ra te ʻino. Terā rā, ʻeiaha paʻi nā teie paʻi mau rāveʻa ʻāpī e faʻatano mai i niʻa ia tātou, nā tātou rā e faʻatano atu i niʻa iāna. E aha ïa te poroʻi, ʻaore rā e aha te tautururaʻa i te feiā ʻāpī nō teie nei uʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaʻohipa tano i teie nei mauhaʻa, nō te tautururaʻa ia rātou i roto i te oraraʻa piri i te Atua? ʻAe, māuruuru maitaʻi ïa, māuruuru. Nō te aha? Nō te mea, mai tā tātou ʻorometua faʻahiti iho ra, tē vai ra te mea maitaʻi, e tē vai ra te mea ʻino. ʻUa ʻite ʻoe iāʻu, faʻaʻohipa atoʻa terā taoʻa vini, i roto i te poroʻi ʻevaneria, ʻaore e fārerei au i te mau ʻutuāfare. Nō te aha? Nō te mea, tē ʻite ra te maitaʻi i roto, ʻia hinaʻaro na vau e faʻahiti i te hōʻē ʻīrava, nō te mea, tē hinaʻaro ra te taʻata te hōʻē pāhonoraʻa nō roto mai te Pīpīria, mea ʻōhie aʻe nāʻu, tē haere atu te vini, tē patapata noa, e rā mai te ʻīrava. Pīpīria, ʻāfaʻi atoʻa tāʻu Pīpīria, nō te aha, nō te mea i roto tāʻu Pīpīria, hoʻo mai te Pīpīria, tē vai ra paʻi commentaire biblique, tātararaʻa Pīpīria. Tē vai ra te mau ʻīrava, e au paʻi hōʻē haʻamāramarama hohonu, faʻahohonu atu ā. Tei roto ïa te Pīpīria, nehenehe e faʻahohonu atu ā. Nō reira, parau mau, tē haere ra tō tātou tau i mua. ʻAita tātou i ʻite e aha te mea e tīaʻi mai ra ia tātou. Te mea rā tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te mau mea ïa tā tātou e paraparau ra. E nā nei, teie nei, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē ʻorometua, ʻaore, tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, ʻeiaha tātou e rave i tō tātou fifi ei pariraʻa, nō te haʻaparau-tiʻa paʻi i tō tātou paruparu. E? ʻAita e ʻite ra te fifi nō te taoʻa. Mai tā tātou ʻorometua parau, tei iā ʻoe noa te patapataraʻa, e? Tei roto tō rima te maitaʻi e te ʻino. Télévision, 10 mea maitaʻi, télévision, tei te mea e oho ai, e tauihaʻa, te mea, ʻaita e tano ra, e? Nā ʻoe te reira. Mai te Pīpīria ra, te Pīpīria. ʻIa faʻahohora na tātou i te Pīpīria, ʻaita tātou i ʻite mai teie nei te ʻApotarupo, te hōʻē tē mai, e nehenehe au. Pauroa noa te mau parau atoʻa e faʻahiti i te Pīpīria, e te mea tā tātou i ʻite ra, nā hea e parau nei, e tūraʻi iho atu ra te reira ia tātou e haere i te Atua. E faʻahaʻamanaʻo mai te reira ia tātou i tō tātou huru i mua i te Atua. Tē nā ʻō ra tā tātou i rave e faʻahiti mai, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, faʻaʻore mai ʻoe i tāʻu hara. E piti paʻi teie taʻo i ʻō nei, ā. I ʻō nei, tē haʻapāpū mai ra ïa, e faʻaʻore mai te Atua tā te nūnaʻa hara i rave. E faʻaʻore atoʻa mai, faʻaʻore atoʻa mai te Atua i tā ʻoe hara i rave. E, individuel, ā. Tā teitei, faʻaʻore atoʻa te Atua. ʻAita paʻi e taʻata e haere i te Atua ra, ʻaita tāna hara e faʻaʻorehia. ʻUa ineine te Atua i te mau taime nō te faʻaʻore. E noa atu e aha te huru te ʻino o te hara tā ʻoe e rave, ʻua ineine te Atua nō te faʻaʻore. E nō reira, te vāhi faufaʻa rahi tāʻu i manaʻo, e tāʻu i tāpeʻa mai. Terā paʻi huru tō te Atua. E nā fea parau nei, te tāpeʻa, te ʻore ra paʻi tāpeʻa, terā paʻi riri tōna. E? ʻUa ineine te Atua i te mau taime atoʻa, te faʻaʻore mai i tā tātou hara. Nō reira paʻi, te hara naʻinaʻi, te hara rarahi, rarahi, ʻua ineine te Atua nō te faʻaʻore mai. Terā ïa te manaʻo paʻi nō te faʻaʻoreraʻa hara, ā? Māuruuru maitaʻi, māuruuru roa, ʻorometua Freddy. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 7, ʻua faʻaʻoʻo rā rātou iāna i tātahi i te Miti ʻUteʻute. ʻĪrava 14, tē parau atoʻa ra te parau, ʻua faʻaʻoʻo atu i te Atua i te vāhi moʻemoʻe ra. ʻĪrava 29, tē parau ra, ʻo tā rātou ïa faʻaʻoʻoraʻa atu iāna i tā rātou parau ʻino ra. E te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra, ʻua faʻariri hoʻi rātou iāna i te pape ra i Meripa. E te ʻīrava 33, tē parau atoʻa ra, ʻua faʻaʻoʻo hoʻi rātou i tāna ʻāʻau. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 43, tei rau aʻe ra tāna faʻaoraraʻa ia rātou. Nā tō paʻi te reo farāni, plusieurs fois il les délivra. Teie te uiraʻa, e au ānei ia faʻahaʻamanaʻo? Tē parau ra hoʻi tā tātou upoʻo parau, te haʻamanaʻoraʻa i te ʻāʻamu, e te fāʻiraʻa i te hara. E au ānei ia haʻamanaʻo mai i teie nei huru tō te tamariʻi ʻĪteraʻera, terā faʻaʻoʻo tā rātou i te Atua, tē ʻite ra tātou ē, tā te Atua faʻanahoraʻa, noa atu te reira, ʻua faʻaora noa ia rātou. E au ānei ia haʻamanaʻo mai te reira huru tō rātou, nō te tāpaeraʻa atu i te fāʻiraʻa hara? Māuruuru. Ia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, Rue, e terā mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra, te rahiraʻa o teie mau ʻīrava, ʻo te faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia i terā huru faʻaʻoʻo o te tamariʻi ʻĪteraʻera i te Atua, rahi noa atu ai tā te Atua hāmani maitaʻiraʻa mai ia rātou. E ia tae hoʻi i te pae hopeʻa, tē ʻite faʻahou ra te Atua i roto i tōna iho huru, e te mea tāna e rave, ʻaita atu tāna e rave, maoti rā te aroharaʻa, e te faʻaʻoreraʻa i te hara, e te faʻaoraraʻa, e te auraʻa ra, tē faʻaʻite noa mai ra ia teie mau ʻīrava i te huru mau o te Atua i mua i te parau nō te ʻino. ʻUa ʻite tātou ē te ʻino, nā Tātani te reira faʻanahoraʻa, ʻua tē hinaʻaro ra e tuʻu mai i te Atua, ia ia mea atoʻa atu paʻi te Atua, ia ʻamu atu i roto i terā matau, e ia faʻahoʻi atoʻa atu mai tā Tātani e rave mai ra. Tē faʻaʻite mai ra rā teie mau parau ē, eʻita roa atu te Atua e riro i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, noa atu e aha te fāito te rahi te reira faʻanahoraʻa te ʻino, e mea, nā hea parau, e riro atu ai paʻi te Atua, ʻaita, e vai noa hoʻi te Atua ei Atua maitaʻi roa. Tētahi ia vāhi tā tātou e tāpeʻa mai ra, ʻo te tiʻaraʻa nō tātou, ia fifi noa atu ē, e aha noa atu te fāito o te fifi, e roaʻa mai ai terā itoito ia haere atu hoʻi i te Atua ra, nō te mea e aroha mai te Atua. ʻIte tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo au noa hoʻi, nā ʻō noa ra, te mau taime ʻua fifi ai, e haere ai te tahi mau ʻohipa tano ʻore, ia hoʻi noa mai i te Atua ra, ʻaita te Atua e taui i tōna huru, fāriʻi noa mai ra hoʻi ʻōna, mā tōna nau rima e mahora noa, te auraʻa ra, mea ʻoaʻoa nāna i te fāriʻi mai iāʻu, i te iāʻu e moʻe atu ra. E hōʻē hoʻi terā metua nō terā tamaiti i haere i te fenua roa. Mea rahi aʻe tōna ʻoaʻoa, nō te mea teie tamaiti e hoʻi mai nei iāna ra, i te pohe atu teie tamaiti. ʻOia e tātou atoʻa, e aha te faufaʻa e roaʻa mai tātou, ia pohe atu paʻi te taʻata, noa atu e terā taʻata paʻi, ʻo te reira hāmani ʻino mai ia tātou, te rave mai i te ʻino i niʻa iho ia tātou. E aha paʻi te fānaʻo, e aha te mea ʻoaʻoa ia tātou? ʻAita, mea maitaʻi aʻe ia ora mai ʻōna, nō te mea te pohe ra, nā te ʻino, nā Tātani ia te reira, ʻōna anaʻe te ʻoaʻoa i roto i te ʻataʻata e te ʻino, e ʻino ai te taʻata ʻōna. Teie nei rā, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, terā ia te tahi, nā hea parau nā, ʻohipa mātāmua roa tā tātou e tāpeʻa mai. Teie nei, tē parau mai ra ʻoe, i roto paʻi i te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te mau tamariʻi, tā tātou noa e tāpeʻa mai, terā ʻīrava i roto i te Roma i te pene 8, ʻīrava 28. E ʻere nō te Atua terā hinaʻaro ia topa te taʻata i roto i te fifi, nō te ʻenemi ia. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, noa atu ē, e aha te huru o te rahiraʻa o te fifi tā te ʻenemi e rave, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. Te auraʻa ra, nehenehe ānei te maitaʻi o te Atua i ʻitehia mai nā roto i te ʻōhie haere mai e haʻavare, e ʻitehia te aroha o te Atua, nō te mea e rave mai te ʻōhie i te huru o te Atua. E tāhuna atu ʻōna i te mea, ʻa rave mai hoʻi paʻi ʻōna i tōna huru mau, terā tāna e tāhuna atu ra i muri mai i tōna tua, mea, e haʻapara, mea, e tino hāmani ʻino, e te pino taparahi taʻata. ʻAita ʻōna i rave mai te reira, rave mai ʻōna i te hōhoʻa o te Atua, terā hōhoʻa maitaʻi roa. Nō reira, te faʻatupu nei, tae roa atu i te ʻenemi iho, e nehenehe te Atua ia faʻaʻohipa i te ʻenemi, nō te faʻaʻite mai i tōna huru mau, e Atua maitaʻi mau te Atua, e hinaʻaro atu ai tātou e haere atu iāna ra. Terā ia te tahi vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra nō tātou, i roto paʻi i terā, e nehenehe ānei e parau atu i te ʻino, tāʻu rā e tāpeʻa mai ra, noa atu e aha te huru te fāito o te ʻino, e nehenehe hoʻi tō te Atua maitaʻi e ʻitehia mai, ia faʻaʻohipa te Atua i teie nei, ʻua ʻite ʻōna, nā hea, nā roto i terā herepata tā Tātani e rave mai ra, nō te haʻamoʻe iāna, i te hoa. Haʻamanaʻo tātou i terā i roto i te Ioane i te pene 8, terā mārei tā te mau taʻata hinaʻaro ra e mārei ia Ietu. Ia pāhono Ietu e ʻē, ia pāhono Ietu e ʻaita, ʻua oti, ʻua hiʻa ʻōna, e tahua ʻōna. Pāhono rā Ietu, mea māuruuru roa nā te taʻata hara ʻore i rotopū i ʻoutou e rave i te ʻōfaʻi mātāmua. ʻO nāna, ʻo tei ʻore i rave i te hara. Te auraʻa ra, eʻita roa atu ʻōna e roaʻa noa hia i te ʻenemi, tā tātou ia vāhi e tāpeʻa mai ra, eʻita ʻōna e roaʻa noa hia atu. E aroha te Atua, te auraʻa ra, tāʻu hara taʻatoʻa e rave, e ʻua tiʻa i te Atua i faʻaʻore mai, i hoʻi mai vau i te Atua ra, mea ʻoaʻoa rahi te Atua. Nō reira ia, e roaʻa mai ia tātou, e terā ia te poroʻi tā te parau nā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa i ʻite teie Atua, tei poiete mai ia tātou, tei hōroʻa mai tāna tamaiti, tē nā ʻō ra, i aroha mai te Atua. Dieu a tant aimé, te auraʻa terā parau e tant, nā roto paʻi i te reo farāni, e ʻua, nā hea ʻoia, ʻaita tōna e tātararaʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, eʻita e nehenehe e tuʻu te hōʻē nūmera i niʻa iho, ʻaita, ʻo te aroha ia o te Atua. Terā ia e faʻaitoito noa mai ra ia tātou, te reira, faʻaitoito noa mai te taʻata atoʻa i terā te aroha o te Atua, e haere atu tātou iāna ra, eʻita ʻōna e ʻōtuhai te fāriʻiraʻa mai ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻia hinaʻaro anaʻe tātou ʻia faʻaʻorehia mai tā tātou nei hara, e au ia tātou ʻia fāʻi i tā tātou nei mau hara. E nō te fāʻiraʻa i tā tātou nei mau hara, e au tātou ʻia haʻamanaʻo te mau hara tā tātou i rave, tā tātou hinaʻaro ʻia faʻaʻorehia mai te reira. Nō reira, hoa here mā, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou. Nō te mea ʻia ʻore anaʻe tātou e haʻamanaʻo, ʻaore rā, ʻia ʻore tātou e fāʻi i tā tātou nei mau hara, ʻeita ia e faʻaʻorehia mai. Nō te mea te fāʻiraʻa i te hara ra, te fāriuraʻa ia ʻoe i tō ʻoe aro i teie nei mau hara, te faʻaruʻeraʻa ʻoe i teie nei mau hara i muri ia ʻoe, e te haereraʻa ʻoe i mua i te Atua ra, nō te mea ʻo ʻoia anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore mai i tā tātou nei hara. ʻO ʻoia anaʻe tē nehenehe e tāmā mai tā tātou nei hara. Hoa here mā, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māramarama ʻoutou i te tiʻaraʻa a te mau tāvini o te Atua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa o teie nei mahana. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, e tā mātou poroʻiraʻa ia ʻoutou, fārerei ā tātou ananahi, ʻia tiʻa i te Atua, ʻia tiʻa i te Atua. Nō reira, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou i te toeraʻa o teie nei mahana. Pārahi anaʻe, e nā tō tātou taeaʻe, Papi Vincent, te reira e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e Iehova, māuruuru Ietu nō te mea tē haʻamanaʻo ra mātou i te pure tā ʻoe haʻapiʻi tā ʻoe mau pipi, e nō mātou i teie mahana, i te nā ʻō ra ē, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, mai mātou e faʻaʻore i tei hara ia mātou nei. Māuruuru nō te aha, nō te mea tē māramarama ra mātou, nehenehe Iehova tei poiete i te ao e faʻaʻore, e aha te huru te rahi o te hara tā tāna mau tamariʻi i rave. Hōʻē noa rā, ʻeita ʻōna e nehenehe e faʻaʻore, te ʻoreraʻa ia mātou e faʻaʻore i tā mātou hara, tei hara ia mātou nei. Nō reira, māuruuru te Atua nō te mea ʻua ineine ʻoe i te mau taime atoʻa, nō te faʻaʻore mai tā mātou hara. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou, e te Atua, mai te peu ʻua hapahia mātou, tō mātou mau hoa nei, tā mātou mau tamariʻi nei, tō mātou mau taʻata tupu nei, e ʻua riro te reira hara nā mātou. Tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia haere mātou i mua ia rātou, ma te ani ia rātou ʻia faʻaʻore mai tā mātou hara, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaʻore mai tā mātou hara. Nō reira, māuruuru nō te mau parau tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou i teie mahana, i te Taramo 106, te haʻapāpūraʻa mai ē, noa atu te rahi, te hara tā te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i rave, noa atu te mau hara tā te taʻata tātaʻitahi i rave, ʻua ineine ʻoe nō te faʻaʻore mai i tā rātou e tā mātou. Nō reira, tō mātou Atua Iehova, tāmau ā ʻoe te tauturu mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou, ʻia māramarama maitaʻi tō mātou tiʻaraʻa i mua ia ʻoe, e tō mātou taʻata tupu, nō niʻa i te parau, te faʻaʻoreraʻa hara. I roto i te iʻoa o Ietu, e ani atu ai mātou i teie pure, i teie ā muri noa atu. ʻĀmene.